Åltens et liifst. Friedrich Nomsen, bürgermäister. Katrine Peters, moin, Fiete. Ach, Katrine, moin. Na, wat koon ik for de düünj, min liifst? Din liifst? Sunt wan dåt dan? Och, Katrine, ik wal duch bloot nat weese. Natörlik bast dü me liif än jöör. Na, dåt as je duch fiin än hiir dåt. Apropos jöör. Ach, ik wust duch, dü hääst wi wat tu kiiwen. Dü, ik hääw sänj, et toorp heet naie begröötingsschilde füngen. Da wjarn je was ai gåns bili, unti? Oo, as arken schaling wjart, mötj ik seede. Wan's sügoor de ma't iinjs önjt uug spränge schan. Niinj kunstwärk. Da san je kämpegrut. We wan duch, dåt arken bååsegåst uk mafäit, dåt hi begrööted wårt. Ja, ouers wan wörd üüs toorp amnåmd? Deer hääw ik goorninte foon mafüngen. Hä? Wat miinjst dü? Na ja, bloots ouerdåt et din liifst toorp as, schal et nü uk nuch sü hiitje? Ik begrip ai, weer dü aw rüt wäät. Gåns iinjfåch. Sunt wan hååt üüs toorp Lieblingsdorf? Dü miinjst? Ik miinj, deer aw e schilde stoont ai hartlik wäljkiimen, ouers Moin Lieblingsdorf. Ma kämpegrute bökstääwinge. Än dåt as ai din liifst toorp? Ja, natörlik as et min liifst toorp. Ouers et hååt duch ai sü. Na än? Wat? Än na än? Na, Nordfraschlönj hååt uk ai Moin Lieblingsland. Än likes stoont et ålerweegens. Sügoor aw min strååfseedle. Dåt as nü uk di ålergrutste pjåt. Moin Lieblingsland, sü'n Scheiß. Stååkels Fraschlönj. Na kiik, ik hääw bloot eeftermååged, wat ja deer boome uk doue. Wan de deer wat bai stiirt, dan schäät de önj Hüsem bai e kris beswååre. Ja, dåt hääw ik duch ål dänj. Än, wat hääwe's säid? Dåt as en imagekampagne, än deer wiitj ik ninte foon ouf, sään's. Na, tumanst deer hääwe's rucht. Na ja, såcht seelew, ik hääw et traawel än koon uk ai lunger telefoniire. Traawel? Dü, dåt as je gåns wat nais. Wat schäät dü dan sü nüsi? Ik schal man flyer klåår füünj. Ik miinj, bal as komunaalwool. Än da manschne brüke en lait heelp bai e hönj. Deerma's waase, huum's wääle schan. Flicht je äntlik iinjsen huum ma ooning. Wat? Oo, ninte. Hääst dü dan ål en gouen woolslogan? Klåår. Ik hääw wat gous fünen, wat uk e nåår ferbining düütlik mååget twasche gemiinde än me. Na, wat as et? Moin, Lieblingsbürgermeister. Hiire Good. Adjiis.